ꓙꓲ-ꓟꓴ-ꓓꓴ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓜꓴ ꓛꓱꓽ ꓗꓪ ꓟ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓠꓲꓹ ꓠꓴ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓧꓶꓹ ꓧꓪ ꓧꓪ ꓐꓰ ꓩꓴ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓗꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓙꓲ ꓛꓲ ꓡ ꓟ ꓕꓲ ꓡꓰˍ ꓐꓰ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓕꓲ ꓟꓵꓽ ꓦꓰꓼ ꓔꓴ ꓡꓯ ꓐꓯˍ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓕꓲ ꓟꓵꓽ ꓛꓬ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓓꓴ ꓓꓴ ꓤ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓪꓽ ꓖꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓮꓽ ꓧꓪꓹ ꓟꓶ ꓘꓶꓽ ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓟꓲ ꓙ ꓖꓴ ꓟꓽ ꓙꓲ ꓡ ꓟ ꓔꓯ ꓙꓰ ꓫꓸ ꓢꓲ ꓟꓲ ꓙ ꓖꓴ ꓙꓲ ꓠꓹ ꓔ ꓠꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓔꓲ ꓡꓰ ꓡꓯꓼ ꓟꓲ ꓫꓵ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓩꓴ ꓡ ꓟ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓔꓲ ꓡꓰ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓢꓷꓸ ꓝꓲ ꓠꓲꓹ ꓫꓸ ꓡꓳ꓿ ꓬꓳ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓙꓲ-ꓔꓴ ꓠꓬꓲꓽ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓙꓳˍ ꓟ ꓔꓯ ꓚꓲ ꓛꓲ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓓꓴ ꓤ ꓪꓰ ꓩꓴ ꓡ ꓠꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓡꓰ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓡ ꓞꓳ ꓮ ꓐꓬꓳ ꓦꓰꓼ ꓔ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓐꓰ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓥꓳ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓡꓯ ꓐꓹ ꓐ ꓪꓴ-ꓢ ꓳ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓪ ꓠꓴ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓥꓪ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓦꓰꓼ ꓡꓯ ꓔꓴ ꓡꓯ ꓐꓯˍ ꓟ ꓚꓱꓹ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓠꓴ ꓢꓳ ꓬꓰ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓦ ꓗꓪ ꓟ ꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓟ ꓙꓽ ꓠꓲꓹ ꓐꓰ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓘꓳ ꓣꓴˍ ꓠꓽ ꓟ ꓐꓱ ꓠꓴ ꓥꓳ ꓙꓱ ꓗꓷ ꓡꓯ꓿ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓙꓽˍ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓝꓲ ꓥ ꓟ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓚꓰ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓔ ꓟ ꓚꓱꓹ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓠꓴ ꓔꓴ ꓡꓯ ꓥꓳ ꓡꓯ ꓠꓴ ꓦꓰꓼ ꓡꓯ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓙꓽ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓥ ꓐꓯˍ ꓟ ꓬꓲ ꓚꓱꓹ ꓟꓲ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓠꓴ ꓗꓪ ꓟ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓝꓸ ꓢꓴ ꓪꓴꓽ ꓮ ꓠꓴ ꓗꓪ ꓟ ꓣꓳ ꓒꓴꓽ ꓒ ꓪꓴ ꓠꓲꓹ ꓣꓳ ꓔꓬ ꓕꓯ ꓥ ꓘꓶꓽ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓮ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓟꓲ ꓡꓲ ꓔꓬ ꓕꓯ ꓥ ꓘꓶꓽ ꓪꓴ-ꓢ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓟꓶ ꓓꓴ ꓥ ꓘꓶꓽ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓖꓶ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓔꓴ ꓡꓯ ꓝꓮꓲ ꓠꓲꓹ ꓣꓳˍ ꓐꓯ ꓥ ꓕꓽ ꓠꓲꓹ ꓣꓳ ꓠꓲꓹ ꓪꓴꓽ ꓡꓯ ꓐꓯˍ ꓟ ꓚꓱꓹ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓫꓬꓼ ꓟꓬ ꓛꓲ ꓣꓱꓽ ꓢꓲ ꓫꓬꓼ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓡꓯꓼ ꓟꓲ ꓫꓵ ꓣꓳ ꓒꓴꓽ ꓒ ꓪꓴ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓗꓷ ꓟ ꓬꓲ ꓚꓱꓹ ꓟꓲ ꓙꓳ꓿ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓗꓷ ꓠꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓔꓴ ꓡꓯ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓸ ꓟ ꓬꓲ ꓚꓱꓹ ꓙꓳ꓿ ꓕꓲ ꓧꓶꓸ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓠꓲꓹ ꓣꓳ ꓔꓬ ꓟ ꓬꓲ ꓚꓱꓹ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓧꓶꓸ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓛꓬꓻ ꓡꓰ ꓥꓳꓽ ꓓꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓝꓴꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓔꓴ ꓡ ꓠꓯꓹ ꓪꓳ ꓫꓵꓽ ꓬꓲ ꓚꓱꓹ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓧꓶꓸ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓪꓴ-ꓢ ꓗꓴꓷꓼ ꓐꓱ ꓶ ꓔꓶꓹ ꓔꓴ ꓠꓹ ꓔꓳ ꓫꓵꓽ ꓬꓲ ꓚꓱꓹ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓧꓶꓸ ꓠꓬ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓚꓱꓹ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓟ ꓚꓱꓹ ꓗꓪ ꓔꓴ ꓠꓹ ꓔꓳ ꓫꓵꓽ ꓬꓲ ꓚꓱꓹ ꓟꓲ ꓢꓯꓼ ꓕꓴ ꓠꓹ ꓔꓳ ꓫꓵꓽ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓗꓪ ꓚꓬꓴ ꓥ ꓘꓶꓽ ꓕꓲ ꓡꓳ ꓫꓬꓼ ꓟꓯꓹ ꓫꓵꓽ ꓔꓴ ꓠꓹ ꓔꓳ ꓫꓵꓽ ꓬꓲ ꓚꓱꓹ ꓟꓲ ꓙꓳ꓿ ꓠꓲꓹ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓚ ꓗꓪ ꓖꓬ ꓟ ꓕꓲ ꓡꓰˍ ꓐꓰ ꓠꓲꓹ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓗꓪ ꓦꓰꓼ ꓔꓴ ꓡꓯ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳ ꓦꓰꓼ ꓔꓴ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓟ ꓟ ꓠꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓢꓷꓸ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓣꓳ ꓦꓰꓼ ꓔꓴ ꓡꓯ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳ ꓮ ꓟꓶ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓓꓰ ꓗꓪ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓓꓰ ꓗꓪ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓟ ꓚꓱꓹ ꓕꓲ ꓟ ꓘꓴꓽ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓔꓯ ꓧꓪ ꓖꓴ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓓ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓠꓬ ꓐꓯ ꓖꓴ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓓ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓫꓵꓽ ꓙꓳ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓓꓴ ꓓꓴ ꓤ ꓐꓯ ꓗꓹ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓒꓴ ꓣꓳ ꓫꓵꓽ ꓬꓲ ꓚꓱꓹ ꓟꓲ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓜꓲꓻ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓴꓸ ꓗꓷˍ ꓟ ꓣꓳ ꓜꓲꓻ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓡꓬ ꓟ ꓬꓲ ꓚꓱꓹ ꓟꓲ ꓔꓯ ꓐꓱ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓮ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓞꓳ ꓙꓽ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓡꓬ ꓝꓴꓲ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓡꓬ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓔꓬ ꓕꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓐ ꓡ ꓠꓹ ꓪ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓠꓲ ꓢꓷꓸ ꓠ ꓔꓳ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓢꓷꓸ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓔꓯ ꓛꓳ ꓙꓲ ꓫꓬꓼ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓢꓷꓸ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓗꓷ ꓠꓲ ꓢꓳ ꓣꓳ ꓠ ꓔꓳ ꓫꓵꓽ ꓚꓱꓹ ꓟꓲ ꓥ꓿ ꓢꓲ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓩꓴ ꓢꓲ ꓕꓳ 5 ꓕꓱ 17 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓣꓱꓽ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓦꓴ ꓙꓳ꓿ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓦ ꓟꓽ ꓟꓽ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓪꓴ ꓕꓽ ꓗꓷ ꓝꓲ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓟ ꓔꓯ ꓢꓷꓸ ꓢꓴ ꓒꓬꓱꓼ ꓝꓲ ꓔꓯ ꓐꓯ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓒꓴˍ ꓟ ꓚꓱꓹ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓒꓴˍ ꓟ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓐꓯ ꓔ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓒꓴˍ ꓟ ꓮꓽ ꓟꓯꓹ ꓫꓵ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓥꓳ ꓡꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓒꓴˍ ꓟ ꓮꓽ ꓟꓯꓹ ꓫꓵ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳ ꓫꓸ ꓪ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓓꓳ ꓟꓽ ꓙꓲ ꓣꓳ ꓫꓵꓻ ꓚꓱꓹ ꓟꓲ ꓥ ꓘꓶ꓾ ꓣꓳ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓔꓱꓹ ꓣꓳ ꓫꓵꓻ ꓚꓱꓹ ꓟꓲ ꓔꓱꓹˍ ꓟ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓚꓱꓹ ꓥ ꓘꓶ꓾ ꓔꓱꓹˍ ꓟ ꓫꓱꓹ ꓙꓳ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓘꓶ꓾ ꓔꓱꓹˍ ꓟ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓚꓱꓹ ꓥ ꓘꓶ꓾ ꓙꓲˍ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓬꓰˍ ꓟ ꓥ ꓘꓶ꓾ ꓦ ꓗꓪ ꓟ ꓙꓽ ꓠꓲꓹ ꓧꓪˍ ꓟ ꓥ ꓘꓶ꓾ ꓦ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓔꓯ ꓧꓪˍ ꓟ ꓥ ꓘꓶ꓾ ꓦ ꓡꓲꓽ ꓫꓴ ꓧꓪˍ ꓟ ꓥ ꓘꓶ꓾ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓡꓱꓸꓼ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓥꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓥ꓿ ꓢꓲ ꓫꓬꓹ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓡꓯꓼ ꓟꓲ ꓫꓵ ꓐꓰ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓦꓴ ꓙꓳˍ꓿ ꓣꓳ ꓟꓸ ꓕꓳ 12 ꓕꓱ 2 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓠꓴ ꓠꓲꓹ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓒꓬꓱꓽ ꓔꓽ ꓶˍ꓾ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓒꓬꓱꓽ ꓔꓽ ꓶˍ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓙꓲˍ ꓟ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓒꓴˍ ꓟ ꓚꓱꓹ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓧꓪ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓫꓵꓼ ꓡꓶꓸ ꓩꓴ ꓕꓲ ꓐꓯ ꓐ꓿ ꓣꓳ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓪ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓫꓵꓼ ꓡꓶꓸ ꓠ ꓔꓳ ꓫꓵꓹ ꓚꓱꓹ ꓟꓲ ꓙꓳˍ꓿ ꓬꓲ ꓫꓵꓼ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓒꓴˍ ꓟ ꓚꓱꓹ ꓗꓪ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓑ ꓬꓰˍ ꓟ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓒꓶꓸ ꓡꓶꓸ ꓬꓰˍ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯˍ ꓥ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓧꓳꓽ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓚꓲ ꓛꓲ ꓥ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓔꓯ ꓢꓳ ꓣꓳ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓙꓳ ꓠꓹ ꓔ ꓬꓲ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓫꓬꓹ ꓔꓳ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓦꓴ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓔꓯ ꓢꓲꓽ ꓙꓬ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓗꓹ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓮ ꓕꓯ ꓟꓬꓱ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓹ ꓢꓴ ꓕꓱ ꓟ ꓶꓼ ꓙꓳ ꓫꓵꓹ ꓙꓳ ꓥ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓐꓯ ꓦꓴ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓔꓯ ꓠ ꓡꓳꓹ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓟꓸ ꓒ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓲ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓚ ꓡ ꓟ ꓕꓽ ꓓꓳ ꓡ ꓥ ꓢꓲ ꓥꓪ ꓡꓰ ꓟꓸ ꓒ ꓥꓪ ꓙꓳ ꓢꓯꓼ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓚ ꓡ ꓟ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓙꓵꓽ ꓡꓰ ꓓꓳ ꓡ ꓥ ꓢꓲ ꓟꓸ ꓒ ꓒꓴ ꓡꓰ ꓚ ꓠꓴ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓒ ꓘꓰꓼ ꓚ ꓟ ꓮ ꓕꓽ ꓓꓳ ꓡ ꓥ ꓢꓲ ꓐꓯ ꓪꓴꓸ ꓫꓵꓸ ꓗꓪ ꓛꓬ ꓠꓬꓹ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓔꓯ ꓛꓬ ꓠꓬꓹ ꓢꓴ ꓶꓼ ꓙꓳ ꓫꓵꓸ ꓙꓳ ꓬꓲ ꓙꓽ ꓙ ꓶꓼ ꓙꓳ ꓫꓵꓸ ꓙꓳ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓩꓴ ꓢꓲ ꓓꓴ 5 ꓕꓱ 10 ꓝꓲꓸ ꓐꓴ ꓠꓴ ꓡꓳ ꓙ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓢꓷꓸ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓢꓳ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓪ ꓬꓲ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓣꓳ ꓢꓳ ꓣꓳ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓙꓳ ꓡꓯ꓿ ꓣꓳ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓔꓯ ꓢꓳ ꓣꓳ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓦꓰꓼ ꓡ ꓠꓽ ꓟ ꓐꓱ ꓘꓶꓻ ꓛꓲ ꓣꓳ ꓚ ꓥ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓗꓪ ꓦꓰꓼ ꓔꓴ ꓠꓯꓹ ꓟ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓐꓯ ꓡ ꓕꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓗꓪ ꓦꓰꓼ ꓔꓴ ꓠꓽ ꓟ ꓐꓱ ꓢꓯꓼ ꓕꓴ ꓡꓯ ꓐꓰ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓠꓬꓲ ꓟꓹ ꓕꓲ ꓟ ꓥꓯ ꓔꓱꓹˍ ꓟ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓞꓰꓹ ꓗꓴˍ ꓟ ꓗꓪ ꓦꓰꓼ ꓔꓴ ꓡꓯ꓿ ꓣꓳ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓞꓰꓹˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓣꓳ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓩꓴˍ ꓟ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓞꓷꓹ ꓩꓴˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓥꓯ ꓔꓱꓹˍ ꓟ ꓐꓰ ꓟꓽ ꓔꓱꓹˍ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓠꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓙꓳ ꓐ ꓡ ꓟꓽ ꓔꓱꓹˍ ꓟ ꓗꓪ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓞꓷꓹ ꓗꓷˍ ꓐꓰ ꓖꓶ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓛꓲ ꓟꓽ ꓙꓲ ꓫꓬꓼ ꓟꓬꓹ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓔ꓿ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓞꓷꓹ ꓗꓷˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓲ ꓜꓳꓽ ꓠꓽ ꓟ ꓣꓳ ꓚꓬꓴ ꓫꓵꓽ ꓡꓳ꓿ ꓔꓱꓹˍ ꓟ ꓗꓪ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓞꓷꓹ ꓗꓴꓸ ꓢꓴ ꓬꓲ ꓠꓽ ꓟ ꓐꓱ ꓦꓰꓼ ꓔꓴ ꓡꓯ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓓꓴꓽ ꓙꓽˍ ꓟ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓞꓰꓹ ꓗꓷ ꓟ ꓥꓯ ꓔꓱꓹˍ ꓟ ꓗꓪ ꓦꓰꓼ ꓔꓴ ꓠꓽ ꓟ ꓐꓱ ꓔꓱꓹˍ ꓟ ꓗꓪ ꓦꓰꓼ ꓔꓶ ꓡꓰ ꓠꓽ ꓟ ꓐꓱ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓛꓲ ꓣꓳ ꓚꓬꓴ ꓫꓵꓽ ꓔꓲ ꓟ ꓥ ꓐꓷˍ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓟꓳˍ ꓮ ꓡꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓜꓲ ꓦꓰꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓞꓳ ꓤ ꓒꓬꓱꓼ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓕꓽ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓡꓰ ꓣꓱꓽ ꓔꓯ ꓚꓰꓼ ꓪꓴꓸ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓔꓱꓹ ꓛꓲ ꓟ ꓚꓱꓽ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓐ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ ꓖꓶ ꓙꓳˍ꓿ ꓕꓲ ꓧꓶꓸ ꓣꓳ ꓢꓷꓸ ꓠꓲꓹ ꓐꓯˍ ꓟ ꓟꓽ ꓢꓳ ꓣꓳˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓙꓽ ꓠꓲꓹ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓢꓳ ꓣꓳˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓔꓱꓹ ꓔꓱꓹꓼ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓞꓷꓹ ꓟꓽ ꓗꓴꓸ ꓣꓱꓽ ꓫꓵꓽ ꓖꓶ ꓙꓳˍ꓿ ꓣꓳ ꓞꓲꓼ ꓣꓳˍ ꓔꓯꓹ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓞꓷꓹ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓖꓶ ꓕꓽ ꓮꓽ ꓡ ꓥꓪꓽ ꓘꓳ ꓛꓲ ꓘꓳ ꓛꓲ ꓡꓳꓹ ꓕꓽ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓥꓳꓽ ꓬꓰ ꓟ ꓣꓳ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓞꓷꓹ ꓗꓷ ꓟ ꓥꓳꓽ ꓬꓰ ꓐꓯ ꓟ ꓣꓳ ꓢꓷꓸ ꓕꓽ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓙꓵꓽ ꓟ ꓠꓬꓲꓽ ꓢ ꓘꓳꓼ ꓟ ꓮꓽ ꓔꓳ ꓑꓹ ꓒꓲꓼ ꓡꓰꓳ꓿ ꓮꓽ ꓔꓳ ꓑꓹ ꓒꓲꓼ ꓡꓰꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓗꓷ ꓬꓰ ꓥ꓿ ꓣꓳ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓬꓰ ꓗꓷ ꓟ ꓣꓳ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓞꓰꓹ ꓗꓷ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓛꓲ ꓥꓳꓽ ꓬꓰˍ ꓟ ꓗꓪ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓞꓰꓹ ꓗꓷ ꓕꓯ ꓟꓽ ꓜꓳꓽ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ꓿ ꓗꓳꓸ ꓡꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓦꓰꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓞꓲ ꓣꓳ ꓕꓽ ꓠꓬ ꓧꓪꓽ ꓗꓳ ꓓꓱꓽ ꓟ ꓔꓲ ꓠꓶˍ ꓔ ꓧꓪꓽ ꓗꓳ ꓓꓱꓽ ꓟ ꓖꓼ ꓖꓼ ꓓꓳ ꓫꓵꓽ ꓥꓪ ꓠꓯꓹ ꓮ ꓡ ꓠꓬꓲꓽ ꓞꓲ ꓘꓳ ꓗꓪ ꓓꓳ ꓪ ꓧꓪꓽ ꓗꓳ ꓓꓱꓽ ꓖꓼ ꓖꓼ ꓓꓳ ꓫꓵꓽ ꓮ ꓟꓶ ꓠꓯꓹ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓘꓪꓽ ꓡ ꓗꓷ ꓘꓪꓽ ꓡ ꓐꓯ ꓔ ꓮ ꓡꓽ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓞꓲ ꓟ ꓣꓳ ꓡ ꓠꓬ ꓘꓶꓻ ꓚꓱꓹˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓠꓯꓹ ꓐꓯˍ ꓐꓯ ꓡꓯ꓿ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓙꓲ ꓣꓱꓽ ꓣꓱꓽ ꓢꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓧꓪꓸ ꓧꓪ ꓬꓰ ꓡꓳ ꓫꓬꓼ ꓘꓶꓻ ꓔꓯ ꓙꓳˍ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓥꓪ ꓗꓷ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓗꓷ ꓠꓲꓹ ꓦꓶˍ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓑ ꓫꓵ ꓩꓴ ꓓꓴ ꓥ ꓑ ꓫꓵ ꓩꓴ ꓓꓴ ꓥ ꓣꓱꓽ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓫꓵꓽ ꓪꓴ ꓔꓯ ꓡꓽ ꓖꓴ ꓓꓴ ꓚꓱꓹ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓬꓲ ꓟ ꓕꓯ ꓟ ꓡ ꓢ ꓘꓳ ꓡꓲ ꓘꓳ ꓡꓳ ꓡ ꓕꓽ ꓮ ꓶ ꓥ ꓡꓲ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓗꓷ ꓟ ꓠꓲ ꓫꓵꓽ ꓪꓴ ꓡ ꓓꓴ ꓪ ꓠꓲ ꓥꓳ ꓪꓴ ꓫꓬꓼ ꓐꓷ ꓐꓯˍ ꓟ ꓣꓳ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓢꓲ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓡ ꓕꓽ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓙꓵꓽ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓣꓳ ꓪꓴꓽ ꓧꓶ ꓬꓰ ꓐꓯ ꓢ ꓘꓳ ꓡꓲ ꓘꓳ ꓪꓴꓽ ꓧꓶ ꓣꓳ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓗꓷ ꓬꓰ ꓪꓴ ꓫꓵꓽ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓔꓱꓹˍ ꓟ ꓗꓪ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓞꓷꓹ ꓗꓷ ꓟ ꓣꓳ ꓚꓲ ꓣꓳ ꓫꓬꓼ ꓠꓯ ꓮ ꓠꓱ ꓕꓽ ꓗꓷ ꓬꓲ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓥꓯ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓔꓲ ꓓꓴ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓘꓴ ꓣꓴ ꓡ ꓕꓽ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓜꓽ ꓟ ꓟꓽ ꓠꓬꓹ ꓐꓯ ꓠꓽ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓘꓴ ꓣꓴ ꓡ ꓠ ꓔꓳꓸ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓥꓳꓽ ꓬꓰˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓮ ꓫꓵ ꓝꓴꓲ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓟ ꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓜꓽ ꓟ ꓔꓯ ꓓꓶꓽ ꓢꓰꓼ ꓠ ꓗꓷ ꓡꓰꓳ꓿ ꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓜꓽ ꓟ ꓦꓰꓼ ꓠꓬꓲ ꓖꓴ ꓠ ꓗꓷ ꓡꓰꓳ꓿ ꓥꓳ ꓡꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓙꓱꓽ ꓠ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓪ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓱꓽ ꓕꓱ ꓡꓳꓸ ꓟꓴˍ꓿ ꓝꓮꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓢꓳ-ꓡꓳ ꓬꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓬꓲ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓕꓽ ꓔꓯꓹ ꓡꓰ ꓐꓯˍ ꓠꓴ ꓮꓸ ꓠꓬꓲ ꓔꓶ ꓔꓯꓹ ꓡ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓬꓰˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓟꓶꓽ ꓙꓽ ꓘꓶꓽ ꓙꓳ ꓠꓲ ꓟꓽ ꓢꓰꓼ꓾ ꓟꓶꓽ ꓙꓽ ꓘꓶꓽ ꓙꓳ ꓠꓲ ꓢꓴ ꓶ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯꓹ ꓘꓴꓽ ꓡ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓔꓯ ꓝꓲꓸ ꓐꓯ ꓠꓽ ꓗꓷ ꓡꓰꓳ꓿ ꓬꓲ ꓓꓴꓽ ꓙꓽˍ ꓟ ꓥ ꓜꓳꓽˍ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓓꓴꓽ ꓙꓽˍ ꓟꓲ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓥꓳꓽ ꓣꓳ ꓫꓵꓽ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓚꓱꓹ ꓕꓲ ꓟ ꓥ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓞꓷꓹ ꓗꓷ ꓟ ꓥ ꓬꓲ ꓐꓱ ꓟ ꓜꓳꓽˍ ꓡꓰ ꓔ ꓐꓯ ꓗꓷ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓥꓳꓽ ꓣꓳ ꓥꓳꓽ ꓣꓳ ꓬꓲ ꓐꓱ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓛꓲ ꓙꓵꓽ ꓪ ꓕꓲ ꓟ ꓑꓹ ꓒꓲꓼ ꓡꓰ ꓓꓳ꓾ ꓪ ꓕꓲ ꓙꓵꓽ ꓪ ꓑꓹ ꓒꓲꓼ ꓡꓰ ꓓꓳ ꓬꓲ ꓗꓷ ꓬꓰ ꓗꓷ ꓬꓰ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓜꓶ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓙꓱꓽ ꓘꓶꓽ ꓟꓶˍ ꓟ ꓢꓲ ꓜꓽ ꓔꓲ ꓒꓬꓱꓼ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ꓿ ꓪ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓓꓴꓽ ꓙꓽˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓥ ꓥꓳꓽ ꓡꓰˍ ꓟ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓞꓷꓹ ꓗꓷ ꓕꓽ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓐꓱ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓛꓲ ꓙꓲ ꓖꓴ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓫꓵꓽ ꓗꓷ ꓬꓰ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓞꓷꓹ ꓩꓴˍ ꓟ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓥ ꓚꓲ ꓚꓵꓸ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓠ ꓠꓬꓲ ꓠꓽ ꓔ ꓮ ꓣꓳ ꓟꓽ ꓢꓲ ꓥ ꓪꓴ-ꓢ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓠ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓥꓪ ꓥ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓬꓰ ꓠꓲꓽ ꓫꓵˍ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓬꓰ ꓠꓲꓽ ꓫꓵˍ ꓥ꓿ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓙ ꓡꓰ ꓮ ꓡꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓬꓰ ꓠ ꓔ ꓥ ꓥꓳ ꓡꓰ ꓜꓳꓽˍ ꓡ ꓟꓽ ꓜꓳꓽˍ ꓡ ꓮ ꓡꓲ ꓬꓰ ꓠ ꓔ ꓥ ꓐꓯ ꓟ ꓬꓲ ꓚꓱꓹ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓫꓵꓽ ꓟꓲꓽ ꓓꓽ ꓟ ꓔꓯ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓞꓷꓹ ꓠ ꓗꓷ ꓠꓬꓲꓽ ꓢ ꓗꓳꓹ ꓬꓲ ꓙꓲ ꓖꓶ ꓠ ꓔꓳꓸ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓞꓷꓹ ꓠ ꓗꓷ ꓕꓽ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓚꓲꓸ ꓐꓲ ꓚꓴꓽ ꓬꓲ ꓓꓰꓽ ꓠꓽ ꓔ ꓮꓽ ꓚꓲꓸ ꓐꓲ ꓚꓴꓽ ꓬꓲ ꓓꓰꓽ ꓠꓽ ꓔ꓿ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓚꓴꓽ ꓬꓲ ꓡꓰ ꓓꓰꓽ ꓟꓴꓽ ꓙꓲ ꓕꓳ ꓢ ꓕꓱ ꓥꓪ ꓝꓲ ꓗꓪ ꓠꓲ ꓠꓴ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓪꓴꓸ ꓠꓶ ꓓꓰ ꓖꓪꓽ ꓪꓴꓽ ꓕꓽ ꓘꓳꓹ ꓓꓰ ꓐꓯ ꓮ ꓑꓳ ꓡꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓖꓪꓽ ꓪꓴꓽ ꓘꓳꓹ ꓠ ꓔ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓟ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓐꓯˍ ꓟ ꓬꓲ ꓚꓱꓹ ꓕꓲ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓕ ꓑꓳꓸ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓖꓪꓽ ꓪꓴꓽ ꓘꓳꓹ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓞꓷꓹ ꓠ ꓔ ꓟ ꓥ ꓕ ꓑꓳꓸ ꓣꓳ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓠ ꓠꓬꓲ ꓠꓽ ꓔꓳꓸ ꓫꓵꓽ ꓚꓱꓹ ꓟꓲ ꓥ ꓐꓷ꓿ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓦꓰꓼ ꓔꓴ ꓠꓯꓹ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓤ ꓠꓱ ꓒꓬꓱꓼ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓕꓽ ꓣꓳ ꓦꓰꓼ ꓔꓴ ꓠꓯꓹ ꓟ ꓥ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓞꓰꓹ ꓗꓪ ꓟ ꓜꓳꓽˍ ꓟ ꓗꓪ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓞꓷꓹ ꓗꓪ ꓟ ꓙꓽ ꓠꓲꓹ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓦꓰꓼ ꓔꓴ ꓠ ꓔ ꓥ꓿ ꓙꓽ ꓠꓲꓹ ꓙꓳ ꓡ ꓠꓽ ꓟ ꓐꓱ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓵꓹ ꓚꓱꓹ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓔꓱꓹ ꓚꓵˍ ꓟ ꓚꓱꓹ ꓗꓪ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓞꓷꓹ ꓐ ꓡ ꓠꓽ ꓟ ꓐꓱ ꓣꓳ ꓦꓰꓼ ꓔꓴ ꓠꓽ ꓟ ꓣꓳ ꓚꓬ ꓥ꓿ ꓝꓮꓲ ꓟꓶ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓽ ꓢ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓪ ꓣꓳ ꓦꓰꓼ ꓔꓴ ꓠꓽ ꓟ ꓫꓵꓽ ꓗꓪ ꓥ ꓐꓯ ꓡ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓶꓼ ꓓꓳ ꓫꓱꓹ ꓓꓳ ꓟꓴꓽ ꓗꓴꓸ ꓓꓴ ꓓꓵꓽ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓠꓽ ꓟ ꓐꓱ ꓣꓳ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓦꓰꓼ ꓔꓴ ꓡꓯ꓿ ꓠꓴ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓽ ꓢꓷꓸ ꓠꓲꓹ ꓖꓶ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓐ ꓡ ꓥ꓿ ꓠꓴ ꓢꓷꓸ ꓠꓲ ꓠꓴ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓴ ꓒꓴ ꓫꓵꓻ ꓖꓶ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓐ ꓡ ꓥ꓿ ꓠꓴ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓴ ꓗꓴ ꓓꓵꓽ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓖꓶ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓐ ꓡ ꓥ꓿ ꓠꓴ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓴ ꓒꓬꓱꓽ ꓖꓶ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓐ ꓡ ꓥ꓿ ꓠꓴ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓴ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓐ ꓡ ꓟ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓗꓴꓸ ꓓꓵꓽ ꓙꓳ ꓢꓲ ꓖꓶ ꓔꓬ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓟꓽ ꓔꓲ ꓕꓳ ꓠꓬꓲꓽ ꓞꓲ ꓦꓰꓼ ꓕꓱ ꓞꓲ ꓗꓴꓸ ꓝꓲ ꓗꓪ ꓠꓲ ꓞꓳ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓕ ꓑꓳꓸ ꓗꓪ ꓙꓰ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓞꓳ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓕ ꓑꓳꓸ ꓗꓪ ꓙꓰ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓙꓽ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓐꓹ ꓐ ꓤ ꓔꓲ ꓢꓲ ꓫꓬꓻ ꓟ ꓦ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓗꓳꓸ ꓓꓵ ꓔꓲꓹ ꓬꓲ ꓶ ꓥꓳꓽ ꓫꓱꓹ ꓥꓳꓽ ꓚꓬꓴ ꓬꓲ ꓙꓵꓽ ꓗ ꓔꓯ ꓐꓰ ꓟꓸ ꓪꓰ ꓬꓲ ꓶꓼ ꓓꓳ ꓫꓱꓹ ꓓꓳ ꓔꓯ ꓐꓰ ꓟꓸ ꓪꓰ ꓕꓲ ꓐꓯ ꓡꓳ꓿ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓔ ꓟ ꓝꓲ ꓘꓶꓽ ꓕꓯ ꓟ ꓠꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓛꓲ ꓣꓱꓽ ꓬꓯꓼ ꓟ ꓬꓲ ꓟꓶꓽ ꓗꓪ ꓟ ꓫꓸ ꓪ ꓥ꓿ ꓬꓲ ꓟꓶꓽ ꓗꓪ ꓟ ꓫꓸ ꓪ꓿ ꓮꓽ ꓐꓽ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓶꓻ ꓤ ꓟ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓠꓬꓲꓽ ꓢ ꓘꓳꓼ ꓖꓰ ꓠ ꓔꓳꓸ ꓫꓵꓽ ꓗꓪ ꓓꓴꓽ ꓓꓳ ꓬꓰˍ ꓕꓽ ꓬꓲ ꓟꓶꓽ ꓟꓸ ꓦꓲ ꓔ ꓟ ꓫꓸ ꓪ ꓟꓽ ꓘꓶꓸ ꓣꓴ ꓚꓲꓸ ꓫꓵꓽ꓿ ꓳꓸ ꓟꓸ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓓꓰ ꓔꓳꓹˍ ꓕꓽ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓣꓴ ꓚꓲˍ ꓟ ꓠꓲ ꓞꓳ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓕ ꓑꓳꓸ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓙꓽ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶꓼ ꓓꓳ ꓫꓱꓹ ꓓꓳ ꓕꓱ ꓟ ꓐꓱ ꓬꓲ ꓐꓱ ꓫꓬ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓦ ꓡꓱ ꓚꓱꓹ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓦ ꓘꓳꓼ ꓐꓲ ꓡ ꓖꓴ ꓪ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓘꓴ ꓞꓳ ꓖꓶ ꓕꓲ ꓦ ꓘꓳꓼ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓦ ꓡꓱ ꓟ ꓐꓲ ꓡꓳ꓿ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓘꓴ ꓞꓳ ꓐꓳ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓦ ꓘꓳꓼ ꓐꓲ ꓡꓳ꓿ ꓗꓴ ꓔꓯ ꓔꓲ ꓘꓴ ꓞꓳ ꓐꓯ ꓧꓪ ꓕꓲ ꓦ ꓘꓳꓼ ꓙꓽ ꓬꓲ ꓖꓴ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓗꓷ ꓠꓲ ꓬꓳ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓦ ꓘꓳꓼ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓦ ꓡꓱ ꓡꓳ꓾ ꓠꓬꓲ ꓞꓲ ꓢ ꓞꓲ ꓗꓪ ꓦ ꓡꓱ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟꓲ ꓬꓳ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓴ ꓐꓱ ꓶ ꓙꓳ ꓫꓱ ꓙꓳ ꓝꓲˍ ꓟ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓶ ꓥꓳꓽ ꓫꓱ ꓥꓳꓽ ꓐꓰ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓚꓱꓹ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓕꓽ ꓠꓬ ꓬꓳ ꓠꓽ ꓔꓱꓹ ꓫꓵꓽ ꓞꓳ ꓤ ꓬꓲ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓞꓳ ꓞꓲꓽ ꓕꓲ ꓢꓲ ꓞꓳ ꓞꓲꓽ ꓗ ꓣꓳ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓞꓳ ꓞꓲꓽ ꓚꓱꓹ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓗꓹ ꓕꓽ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓠꓱ ꓗꓪ ꓟ ꓬꓳ ꓡꓲ ꓒꓲꓼ ꓚꓱꓹ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓙꓰꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓞꓲꓽ ꓢꓴ ꓐꓬꓽ ꓣꓲ ꓖꓶ ꓟ ꓬꓰ ꓢꓴ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓞꓳ ꓞꓲꓽ ꓥ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓚꓰꓼ ꓥ꓿ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓞꓰꓹ ꓒ ꓤ ꓧꓪꓽ ꓤ ꓗꓴ ꓚꓲ ꓗꓪ ꓟ ꓧꓪꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓕꓲ ꓘꓹ ꓐꓶ ꓢꓰꓽ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓕꓲ ꓦꓲ ꓓꓰꓽ ꓜꓽ ꓬꓰ ꓢꓴ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓞꓳ ꓞꓲꓽ ꓐꓰ ꓪꓴꓽ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓬꓳ ꓡꓲ ꓒꓲꓼ ꓗꓪ ꓝꓮꓲ ꓮ ꓟꓶ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓞꓳ ꓞꓲꓽ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓬꓳ ꓡꓲ ꓒꓲꓼ ꓚꓱꓹ ꓐꓰ ꓝꓮꓲ ꓠꓬ ꓬꓳ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓙꓻ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓚꓱꓹ ꓞꓳ ꓤ ꓟꓬꓽˍ ꓟ ꓡꓳꓸ ꓟꓳꓽ ꓟ ꓚꓱꓹ ꓢꓷꓸ ꓠꓲꓹ ꓙꓳ ꓚꓱꓹ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓲ ꓢꓷꓸ ꓠꓲꓹ ꓞꓲꓽˍ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓞꓲꓽ ꓢꓴ ꓥ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓶ꓿ ꓢꓷꓸ ꓠꓲꓹ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓲ ꓡ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓐꓱ ꓶ ꓬꓲꓻ ꓜꓽ ꓙꓱꓳ ꓫꓵꓽ ꓡ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓔꓲ ꓞꓲꓼ ꓐꓱ ꓶ ꓙꓲ ꓖꓴ ꓙꓳ ꓡꓰꓳ ꓫꓬꓼ ꓠꓯ ꓥꓪ ꓐꓯ ꓕꓽ ꓬꓳ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓠꓬꓲ ꓜꓻ ꓒꓴ ꓤ ꓐꓯ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓧꓪꓽ ꓞꓶꓻ ꓤ ꓐꓯ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓗꓷ ꓐꓯ ꓡꓯ꓿ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓜꓽ ꓓꓳ ꓤ ꓬꓲ ꓕꓲ ꓧꓶꓸ ꓦꓲ ꓟꓶ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ꓿ ꓢꓷꓸ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓖꓶ ꓗꓷ ꓡ ꓠꓲ ꓢꓷꓸ ꓠꓲꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓬꓰ ꓜꓽ ꓗꓴꓸ ꓣꓳ ꓫꓵꓽ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓫꓬ ꓪ ꓢꓷꓸ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓞꓲꓽ ꓢꓴ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓗꓷ ꓞꓲꓽˍ ꓐꓯ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓳ ꓦ ꓙ ꓗꓴ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓟꓶꓽ ꓗꓪ ꓟ ꓞꓲꓽ ꓡꓳꓹ ꓢꓴ ꓟ ꓪꓴꓽ ꓓꓰꓽ ꓬꓰˍ ꓟ ꓞꓳ ꓞꓲꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓐꓯ ꓕꓽ ꓶꓼ ꓓꓳ ꓫꓱꓹ ꓓꓳ ꓕꓱ ꓟ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓖꓶˍ ꓟ꓾ ꓶꓼ ꓓꓳ ꓫꓱꓹ ꓓꓳ ꓗꓪ ꓟꓲꓽ ꓟꓽ ꓬꓰ ꓢꓴ꓾ ꓶꓼ ꓓꓳ ꓫꓱꓹ ꓓꓳ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓢꓴ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓲ ꓟꓽ ꓓ ꓞꓲꓽ ꓢꓴ ꓟ ꓥꓳ ꓫꓵꓽ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲꓹ ꓥ ꓡ꓿ ꓶꓼ ꓓꓳ ꓫꓱꓹ ꓓꓳ ꓢꓴ ꓐꓱ ꓶ ꓖꓶˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓬ ꓡꓱ ꓫꓬꓹ ꓐꓯ꓿ ꓬꓲ ꓐꓱ ꓶ ꓕꓲ ꓞꓲꓼ ꓕꓲ ꓑ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓬꓲ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓞꓲꓼ ꓕꓲ ꓑ ꓑꓳꓽ ꓙꓳˍ ꓟ ꓫꓵꓽ ꓙꓳˍ ꓟ ꓡꓴꓸ ꓒꓴꓽ ꓡꓴꓸ ꓢꓶꓽ ꓫꓬꓽ ꓔ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓫꓵꓻ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓙꓰ ꓠ ꓔ ꓪꓰ ꓙ ꓖꓴ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓟꓸ ꓖꓶˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓞꓳ ꓞꓲꓼ ꓓꓽ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓟꓲꓸ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓶꓼ ꓓꓳ ꓫꓱꓹ ꓓꓳ ꓗꓪ ꓬꓰˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓴ ꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓱꓽ ꓔꓯ ꓕꓳ ꓪ ꓓꓽ ꓟ ꓖꓶ ꓦ ꓪ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓞꓲꓼ ꓕꓲ ꓑ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓟꓶ ꓢꓴ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓗꓴꓷꓼ ꓔꓯ ꓑꓯꓹ ꓟꓶ ꓢꓴ ꓥ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓟ ꓠꓽ ꓞꓳ ꓫꓵꓽ ꓞꓳ ꓙꓰꓽ ꓥ ꓕ ꓑꓳꓸ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓔꓲꓸ ꓑꓯꓹ ꓟꓶ ꓝꓲ ꓠꓲꓹ ꓫꓵꓸ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓪ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓠꓬꓲ ꓟꓶ ꓓꓴ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓜꓳꓽ ꓛꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓠꓽ ꓢꓴ ꓫꓵꓽ ꓚ ꓡ ꓖꓰ ꓢꓲ ꓶꓼ ꓥꓳꓽ ꓫꓱꓹ ꓥꓳꓽ ꓬꓰ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓪ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓔ ꓖꓰ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓶꓼ ꓓꓳ ꓫꓱꓹ ꓓꓳ ꓬꓰ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓔꓳ ꓬꓰ ꓠꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓝꓲ ꓘꓶꓽ ꓓꓽ ꓟ ꓐꓯ ꓦꓴ ꓙꓳˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓬꓰ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓢꓲ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓪꓴ-ꓢ ꓙꓽ ꓠꓴ ꓪꓴ ꓦꓲ ꓔꓴ ꓠꓹ ꓟ ꓠꓽ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓲ ꓶꓼ ꓓꓳ ꓫꓱꓹ ꓓꓳ ꓗꓪ ꓦꓲ ꓔꓴ ꓠꓹ ꓟ ꓗꓷ ꓛꓲ ꓣꓳ ꓚꓰ ꓐꓷˍ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓔꓲ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓥ ꓪ ꓬꓲ ꓙꓲ ꓥ ꓟꓬꓽ ꓘꓶꓻ ꓛꓲ ꓫꓱ ꓬꓲꓼ ꓮ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓟꓲꓸ ꓟꓲ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓗꓷ ꓟ ꓦꓲ ꓔꓴ ꓡꓯ ꓐꓯˍ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓟꓵꓽ ꓛꓬ ꓢꓲ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓗꓷ ꓟ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓔꓯ ꓧꓪ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓗꓪ ꓧꓪ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓢꓯꓼ ꓕꓴ ꓚꓰꓹ ꓗꓪ ꓦꓲ ꓔꓴ ꓡꓯ꓿ ꓝꓮꓲ ꓠꓬꓲꓽ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓡ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓙꓳˍ ꓟ ꓗꓪ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓞꓰꓹ ꓐ ꓡ ꓢꓴ ꓒꓬꓱꓼ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓦꓲ ꓔꓴ ꓡꓯ꓿ ꓢ ꓚ ꓔꓯ ꓚ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓲ ꓶꓼ ꓓꓳ ꓫꓱꓹ ꓓꓳ ꓕꓲ ꓟ ꓚ ꓠꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓬꓳ ꓦꓲ ꓔꓴ ꓡꓯ ꓐꓰ ꓢꓲ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓓꓴ ꓔꓲ ꓗꓪ ꓛꓬ ꓔ ꓥꓳ꓿